नेंडु ऊटनूर नाटे, राजलीरा नाटे, ऊटनूरत रोपो महापूजा यज्ञम, तेलुगुते यज्ञम इंतेर, मरट कोयने महापूजा इंतेर। महापूजातुनु ईद पूस महीना नेलेन तोसी रंड रोजकुना रोपो दी वीस साल्कुनलु जंगोबाईना नामस्मरणते बाईक दादलीर समदिरे इति कठिनमैनटुवंटि दीक्षा कंकणम दोची आ दीक्षा दोचीकुनु नेंड बगा कूडा महापूजंग आसेर मंता। ऊटनूरता महापूजतगा मावा आदिशक्ति राजकीयनगा न्यूडे मासी वाता जंगोबाई राजपाटता पुण्यते चेयरमैनगा वाताके महापूजतुन हाजर आता कोवा लक्ष्मीबाई, आईटीडीएतगड़ चेयरमैनगा लक्केराव साहब, आने पेद्दलकु मावोर सिडाम अर्जु साहब, समाजनगा उंदी जातिता चोकट आयना इंजेरे 24 घंटा, 24 घंटा कंकणम दोची मनंतो जातिता चोकट आयना इंजेरे। दाने मावोर समदिर वेतेर, पूर्वपाटर धनेगावा जन्मातोर पांडी कुपर लिंगल, ओर शिवनूर भक्तल, वोना कैदगा लिंग, कालदगा लिंग, नड़ीदगा लिंग, गोटीतगा लिंग, तलदगा लिंग, आतोर मावोर शिवभक्तल पांडी कुपर लिंगल, मावा जातितगा जन्म वातोर, जन्मगुरु पांडी कुपर लिंगल। गोंडवाना राजत रोपो, भारत देशनगा अर्ध तुमते सगभागमैनटुवंटि गोंडवाना राजत रोपो, आदिशक्ति माया जंगोबाई रायताड़, बातल केड़तगा तपस कीता, नालुंग सगन बाई आसी, नेंड मा रोपो कंकणम दोची, प्रवेश मासेर वासेर मंता जंगोबाई रायताड़। पांडी कुपर लिंगल, पूर्वपाटर धनेगावतगा, इगे बेरकी इब्बे बत्ती बत्त नारे ते पाय। काचर इके बाईने। गोंदी पत्तन। हाँ, कोटा पंदुलीतगा, गोंदीतगा बाई हजारों साल्कु, हजारों साल्कु जप कीता। हजारों साल जप कीता, बतल इंजर कीता इंजर इत्तेके हजारों साल जप कीसी, अद गोंदीतगा, अद भुयारीतगा कोतरी कीसी, अगा बेरंके महालतगा दोसी, महालतगा उच्चिकुनु जप कीता। बोरे मायनना चाहड़ वायमा, 10 कोस मनी, 20 कोस मनी, बगगिर मत्ते गिर बचों कोसनल वातेक तेरा मायनना नाद वायवल आतल जागा नाकुनु सियना इंजर शिवभक्तल आसीकुनु बाई कोरसीकुनु अद्दु मंदिरतगा सोंजी जपम कीसी, जपम कीसीकुनु नना मानव जाति लासी, मावा मानव जाति लासी इद केड़त रोपो नना जपम बतल कीसेर मंतन, शिवन संगा जप बतल कीता इंजर इत्तेके नावा बोर पोरोल येतनीर, ऊर, नावा बोर पोरोल येतनीर, ऊरकुन नना प्रसाद आका, अनि ऊरंग बव कोरकेल मत्तंगा कोरकेल नेरवेर्सका इंजरे आतल तपस कीता। आतल वरम शिवन तल्कता। पांडी कुपर लिंगल बान तल्कतो, बाईगिरे, आतल वरम तल्कतेकी, नीवंग हजार साल्क नना तपस कीका, नना नाकुन बोरते मुंत वायवल कलितगा बोर नावा पूजा कीनिरयो, ऊरंग नावा बव वरम तल्कनिरयो, आ कोरकेल नना नेरवेरचना, कोरकेल नेरवेरचना नाते नाकुन अरा वरम सीकी इंजरे, नना निमा बत प्रकार नावा जपम मंता, या जपमतुनु पवित्र मायना इंजरे अद बाई अग्गा नालुंग सगन बाई आसी अदु गोंदीत केड़तगा आतल डुवलिक तिनवल जागतगा मत्ता। असके बोरे मायनना चाहड़ वायमा इंजेते वरो राक्षसन दातु, मसेमल इंजर पेनु दरवाजातगा इरता। मसेमल इनवल पेनुन दरवाजातगा इरता। ओकवेळ बोरे बाईन मासेर वासी नावा जपुन बोरे भंग कीका इंजर, बोरे मायनलु मानव रूपने बाईन भंगम, नावा जपमुन नष्टम कीका इंजर वातेके मीकुन पूर्त यज्ञम सींतनु, उर बतलगिर कीते कुरकुन मोयवल नीवाई मतिन आरोपनल वायस इवै देख मसेमल आतर। ते बाईनगा बोरे तपसुन जपम भंगम किया लासी, सोंदन लासी प्रयत्नम कीतोर मायनल रिकुनो, वातुर ऊरकुन तिनवल अद मसेमल आंदु। बाई तिनवल आयो, मसेमलु, बोरे आकासुरल, बकासुरलु, बाईन भंगम कीका, इरा जातित नष्ट कीका नल वातुर मायननु, अद तिनवल मसेमल आंदु। मोयवल, बोरे बोरे वाई, बोन मोयवल। अदु मसेमल आंदु। ते वर तानलासी नेटु पांडु कुपार लिंगन दातुर नेंडिगे मागा इद पंतना गुत्तेर मावरिनके किशन महाराज स्वर्गीय बाईना दीक्षा सीसीतोर नेंड वोनय प्रकारते मा किशन महाराज, विनायक महाराज, उन्दी घंटा वेहतोर कड़ कड़ बाईकुन सोंग वातयो, जंगुरकुन सोंग वातयो, बोन बतलातयो, बाधते वर्तोर मावोर यशवंत महाराज। ते दहने इके सभातगा वातुर समदिर पेदलकु उन्दी चोकोट कार्यक्रम लासी केइतके वातिर। समदिर चोकोट आई अनि इदु भगवंतराव पटेल अनि वीर टीम रघुनंदन साब, वकील साब, हनुमंतराव साब, वीर समदिर बचवीर मंतेर वीर अचो टीम आदिलाबाद उम्मडी जिल्लातगा चोकोट कार्यक्रम कीसेर मंतेर, वेल्ले कुचित गोष्टी। ते इदेनु तेनुंडे वेल्ले नरुसीवलु बाध्यता इव समदी जंगोकुनगा मंता। उन्दी बाई जपम कीतके लक्ष लोकुरकुन पवित्र आता। उन्दी बाई जपम कीतके कलियोगुन लक्ष लोकुरकुन पवित्र माता। अनि इचोम बाईक जपम कीतके करोड़ो लोकुरकुन फायदा आंता। इचोम बाईकु जपम कीतिकुनु गुरुना नेंड बांते महापूजा यज्ञम कीतिट। मावा बाईक सकरे तेतके पूस महीना नेलेंज तोहतरते दूसरो नेटे मरट पोड़द मुड़ुंतय तके दिवे निरुसिंतट। नेंड पवित्र मनंतम कंकणम कींद्रते कंकणम जंगा वाड़तेरके, ये कंकणम बेसकटले वेडिल कुदु पूस महीना वातरते दूसरा दिवसु सड़ा सारवन कीसी दिवे निरुसी काल करंत नेटल बड़ी वर्तन तुम बोनगा तिनम, बोनगा बताई कियोम। नमक चोकोट मनंतम, सोता साल पदता सोता साल चोकोट आता, चोकोट पंडता। इंद वायवल साल गिर चोकोट मंदना, ममक मुंडे गिरे दीवा पूजातगा मनकोम, मा पवित्रम कीकी इंजेरे समदी आशते। इ प्रकारता कंकणम दोहंतट, अस्के कंकणम दोहत ने दिवे निरुसी पेनदन काल करंत। मति मारोपके गुरुवे मत्तेर गनक समदी जातिनगा दीक्षा मंता, माग बारिसी लगिन उद्देश्यमने मावोर हनुमंतराव, स्वर्गीय हनुमंतराव बाबाल, दाने मा समाजनगा स्वर्गीय आतेर वोरु सूरोजी बाबाल, सद्गुरु गंगानाथ बाबाल, ज्योतिराम बाबाल, मारोपगिर संतकु बच्चों नरका पियाल, नरका पियाल समाजनु उन्नति कीनलासी ऊरगिर स्वर्ग आतेर, स्वर्ग सोत्तेर। नेंडु तक्कुव वयसनगा 30 सालकुन रोपो वहीतगा बाईक दादालिर समदिरे चोकोट लक्षणमने, बाईन जपमने, बाईन तपसने जो मंडली भक्त प्रोग्राम्स येतंतयो, ई प्रोग्राम्सकुन मीराट पाटिंच कीट इंजरे मा कोरके बान मंता इंजर इत्तेके समदी जातिन बोरे शिरडी बाबा साई बाबाना दीक्षा येतंतेर, बोरे शनि मंदिरता दीक्षा येतंतेर, बोरे हनुमान दीक्षा येतंतेर, अय्यप्पा स्वामीना दीक्षा येतंतेर। बचवा पेनकनंग प्रति वरोर जातल तरो वरो वरो उन्दी तीर्थ दीक्षा येतंतेर। मारोपगे उन्दी दीक्षा वाता इंजर इत्तके ऊर स्वर्गीय हनुमंतराव बाबाना उन्दी पुण्यते। मा जातितगे उन्दी माकुन इचोट डगुर पेन मंता, अदु अद पेंदा मारट बारी दीक्षा येतवट, अद पेंदा दीक्षा येतके माकुन बतल कम्मी कियारु, इद पेंदा दीक्षा येतना इंजर इत्तके, नेंडु 10, 20 लोकुर उंडि, 1000, 2000 लोकुर मंदने लाखो लोकुर दीक्षा येच्चेर मंतेर इत्तके, ऊर स्वर्गीय हनुमंतराव बाबाना, ऊर आत्मा शांति आयना, मा उंदे इतुल वेल्ले भक्तलि फायदा आयना इंजरे मा कोरके मंता। तेतान लासी बाईकुनु, मीकुनु वेल्ले वेहवलके, सकरे तेच्ची, वेल्ले बतांग वड़कल सिल्ले, बताई विनती की, वेकिर कार्यम मते विनती की, सिल्ले सतीन के दाता पाटा वारट, बताई की, मति ना उंदे कोरके। सकरे ते बाई बतल कियाना इत्तके, बाईकना काम बतल, सकरे तेतके वीआरसी आना, सड़ा सारवान कियाना, येर तुमसी दिवे निरुसियाना, कांडीरकुन बेरंकी काल मोकम येर मेचीकुनु, बोट्टु डाकिसी, ड्रेस केंडसी, थैला वाटसी साड़ातगा रोहतेके मिनट जंगो बाईकना काम अड्डा गुरा आंता। करल केला बड़। बाईक बतल कींता, फर्स्ट मावोर पेनु, मियाड़, कांडी, तंगमरी, बोरगिरी मनिर ते, ऊरकुन येर मेची, कपड़ांग केरुसी, साड़ात सार कीतेके, जंगो बाई मावोर कांडी आईपीएस आयर, आईएएस आयर, ते बोरे वकील आयर, सिलित बोरे मावा पोटुक कोयसीकुन मल्ला कोटवाल डॉक्टर आयर, सिलित पुलिस गुंडा आतर बोरे मायनल, पासीकुन पूसी जेलतगा वाटर आतर मायनल वायर इंजरे, रोज अद प्रकारता काल केरकीट की। अद प्रकारता काल केरतके, कांडीरकुन गिरे, पेन गिरे इंदरके, सकरे तेतके बतंग तलको, मति नावोर कांडीरकुन चोकोट कागुत वाई इंता, अनि नाकु कांडीर चोकोट नगु दिगल कीर इंता, अनि नन्ना बेरंकी कांडीर साड़ कीतेरे, नना गिर वावटे दाका, जरती पोरतेंडका, अनि नना गिर इत्तर सापांग बेबरेन येर सुटकीका, अनि नना गिर बेरंकी चोकोटना पंट पंडुसी कीकनल आतलु माक समदीरगा गिरे इंदे आशा मंदना। तानलासी समदीरकुनु वेल्ले वेल्ले मा ज्योतिराम महाराज इत्तोर, इंगे कोड़ पैसे लागता चेतांट इंजरी ने पाटा वार्तोर, पाटा वारवाय माकु केंजता गोस्तांडु। कोड़ पैसे लागता वैना चेतांट, कलियोग बूड़े माय लागता इंजरी तो। बतल इत्तोर इतके रिजर्वेशन खतम आयवल, रिजर्वेशनदा टाइम खतम आयवल वाता, इंगे मीरट बगेवल सुधरे माय सुधरे अगेवल कलि बूड़े माता, जाति बूड़े माता इत्तोर। ते कागुत करियाना, तेन में जाति पिसी मंदंता, जाति पूजाने अनि कागुत करिसी सोतेके माकुन जातितुन बताई मनुगड़ा मनो इंजरे ज्योतिराम बाबाल के पाटा रूपमने वारतोर। तानलासी समदिरे मावुर गिरे गंगादास महाराजन, सूरज महाराजन, किशन महाराजन, समदिर महाराजन कोरके बतल मत्तके नाकुन उंदी रोन दोहची सीम इंजेर बस्केने तलकमकी। बोरे महाराजल के माकुन उंदी रोन दोहची सीम इंजेर तलकमकी। कड़कड़ासी बाईक दादलिरकुन भजन कीर्तन ता रूपने, साधु संतना रूपने, काम तुंगाटु चोकोट काम इंजेरे ने, आतल प्रयत्न कीसी, पेनदा पूजा तुंगाटु, पेन चोकोट सियार, पेन मी पजे चोकोट मंदार इंजेरे, आतंग आशांग कीतेर, तानलासी मराट गिरे। मावा गिर चोकोट आयना, दूसरोना गिर चोकोट आयना, मावुर गिर तंगमर चोकोट आयना, दूसरो गिर तंगमर चोकोट आयना, मावा गिर नार चोकोट आयना, दूसरो गिर नार चोकोट आयना, आतल भावना मत्तके मा समाजनगा जंगो बाईना, ई नेकी, मिराट बगा येवनल वोतेक अगा येवनल येर पोंगतप वांता। मिराट बगा येवनल वोतेक अगा येवनल येर पोंगतप जंगो बाईना भक्ति वांता गनका, मराट समदिरे, नेंड बतलो महाराजक इत्तेर, बैतुर इनचे येड़ी गिर किंतेर, वेले तिल्ले चोकोट पुट्टंता पुरुम सारे, गारकांग, बाऊ बाऊ पुट्टंता अद, आतुर मायल रायवट मराट समदिरे, उंदी भावनाते चोकोटना भावनातुर मिराट समदिर आंदिर गनका बाईक कमी वयसुना गुरु, बाईक कमी वयसु बाई दादलिरु इद कंकणम दोहची कठिनमैना दीक्षा बाईना दीक्षा येत्रित्तके मीकु एप्पुडु बाई 24 गंटलकु एप्पुडु मावा पिडिना पिडी मा पजाई मनंता। मावा एप्पुडु आ डिवे इनवल बतल इत्तके परंपरम मर्री तंगमियाड़ु तंगमरकु अदे डिवे। परंपरम ताकना इत्तके डिवे एप्पुडु निरुसियाना। परंपरम ताकना इत्तके महाराज कीता एप्पुडु डिवे निरुसीते परंपरम वेलिता वेली, वेलिता वेली ताकसेर मनंता। अदे माकुनु जंगो बाईना वेली इनवल ताकसेर मनंता। तानलासी मराट समदिरे मिराट कागुततुनु वेल्ले कागुततुनु बाईक समदिरे वेल्ले मावुरु कांडिर तंगमरकुनु समदिरकुनु पवित्रमैनटुवंटि कागुतनगा मत्ताचो शक्ति बगाने सिल्ले। अद जंगो बाईनगा मंता, अद माकुनु सरस्वती गिर अदे आंदु, जंगो बाई गिर अदे आंदु, दुर्गादेवी गिर अदे आंदु, समदि रूपम तानगाने मंता गनका, तानगा बदे सिले इनवल सिल्ले, समदि तीरना मंता गनका, अद मावा पेन माकुन कागुत वेहो बतल इनवल सिल्ले, मति बत पद्द काल केरतके, अद परकर्दे पावे मंता गनका, मराटु, अद कागुत करितोर कांडी, डॉक्टरल आंतोर, डॉक्टर आतेके बाबोन गिर तड़क इंतेट सिकुन कोट सिकुन नेडुसींतोर। दूसरान गिर नेडुसींतोर। मति कागुत करितगा आतल पावर मनंता। अनि पाड़ी पंटा चोकोट पंडना, पिर चोकोट वायना, डोर डंकर चोकोट मंदना इत्तके, जंगो बाई गिना गिरे पावर बतल इंजेर इत्तके, समदि तीरनगा, आतल पावर जंगो बाईनगा मनंता गनका, डॉक्टरल आतेके माकुनु कोयंतोर के नेडुसींतोर के। अनि एसपी आतेके पुलिस जेलतगा गिर वाटंतोर, इद कलमने पूरा जेलतल गिर टंडंतोर। वरोर कलेक्टर आतेके माकुन वेले बजट गिर सीया परंतोर, सिलेते तिंदा गिर परंतोर। वरोर राइटदा पीवा आतेके करोड़ रुपया माक सीया गिर परंतोर, वोर तिंदा गिर परंतोर। आ कागुततगा आतल शक्ति मंता, आतल शक्ति मंता गनका, आ आतल जंगो बाई, आतल जंगो बाईना, मी पीते आतुर तंगमर पुट्टना, तंगमियक पुट्टना, आतुर महान नेतलीर आयना, चंद्रमंडल येवना, चंद्र सूर्यन येवना संधि वायना, आतुर दूसरा जातितगा सूड़तेर मंतट, आदिशक्ति चंद्रमंडलतगा येवता। ई गिटा पुटतंग बाईकु, मीर तंगमर मनी, तंगमियक मनी, कागुत करितके, बाईना दर्शनते, बाईना यज्ञते, महापूजाते, चंद्रमंडल येवनल नमक सूड़ वेकतेरे, मिराट तेर सूड़किटु, मा जंगो बाईनगा मोते वरोर भक्तलु चंद्रमंडल येवर इंजेरे, आ कागुततगा आतल शक्ति मंता, जंगो बाई रोहंता इंजेरे नन्ना आशा कीसेरे, मीक समदिरकुन के करवासी मंदार, माकु लीडरकुन बतल पाजेल, माइक पुटतेके मायनन मानो, येर पुटतेके हेरमितुनु, येर पुटतेके हेरमितुनु मीडंता, मायनन गिरे लीडरकुनु माइक पुटतेके वेले जेल वड़कंतेर गनका आन सिल्वकने मिराट माफी कीमटु। मा वेहतांग गोष्टिंग मी करुम मायनल सिल्ले, मिराट समदिर करितुर आंदिट, करे मातुर आंदिट। दयकीसी जंगो बाईना भक्ति वेले डगुर आंदु, शक्तिवंतम आंदु। तानगा बताई तुटी सिल्ले, बचो तीरनंग गिर मायांग। जंगो बाई इंजेर केयवच्चु, दुर्गा देवी इंजेर केयवच्चु, सरस्वती इंजेर केयवच्चु, काको इंजेर केयवच्चु, आजी इंजेर केयवच्चु, अंगे इंजेर केयवच्चु। अचोन तीरना मायांग शक्ति, आदिशक्ति जंगो बाईनगा मंता। वोर गुरु पांडी कुपर लिंगुनगा मंता गनका, माक बदे प्रकारता कमी मनो गनका। उंदे उंदे आरज किंतेर की जंगो बाई अगिनदूद रायताड़ इंदा अगुनिते बतल। कल्लु उनवल मायनल, बोर मायनल कल्लु उंटोर, ओन आशा कल्लु उनवल उंदे कोरके। जंगो बाई इंता बतल इद नावा पूजा कीतेर ओर मायनल कल्लु उनवा। ओन बतल चेव मनो, कागुत करुसियोर, पंटा पंडुसियोर, लावटे चोकोट सोनोर, तंगमिरन तंगमर इनोर, काकोन काको इनोर, अक्कोन आको इनोर, कल्लु उटोर मायनल बेकु मनंतेर गनका, कल्लु उनोर मायनल नावा भक्ति पीवा, नना ओन वायसी अनि बाईना साप मंता गनका, अद कल्दुन लंग मंटु, समदिर मिराट चंद्रमंडल येवकिटु, डॉक्टरक आकिटु, IPS, IAS समदिर आकिटु, अनि मीर समदिर मावा जातितुन उन्नति कीकिट इंजेरे वायवल दिवसकु वेले करुम वाता, केड़ा बहान करुम वाता तब अनि मावा दिवस करुम वाता, रिजर्वेशन नेंड मनंता नाड़ी मन्नो। मति जातितलासी मीर ऐक्यता मंटु समदिर पवित्रमैनटुवंटि कागुत करिसी, जंगो बाईना पूजा कीसी, मेहनत चोकोट कीमटु, पंटा चोकोट पंडी, रोने पाल निय मनी, रोने वंजी मनी, रोने पेरेक मनी, रोने गोहक मनी, आतल कोरके बाईन तलकसेरे, मी भक्तलिर जो महायज्ञतगा पालगोनतेर वीरकुन समदिरकुनु, जंगो बाई रायताड़, पांडी कुपर लिंगु, मावुर समदिरकुनु भक्तलिरकुनु चंद्रमंडल येवुसीमु, डॉक्टर कीमु, IPS कीमु, IAS कीमु, वीरकुनु चोकोट लेक्चर कीमु, आ राजकीय नायकुलके मात्रम समदिरकुनु राजकीय नायकुलु कीमु, इद नावा कोरके, वायवल दिवसनगा मल्ला, मल्ला गिरे चोकोटना, मल्ला गिरे चोकोट कार्यक्रम येच्चिकुनु वायवल दिवसनगा नेंड 1000 वातीट, नाड़ी 2000 वाकीट, 5000 वाकीट इंजेरे आशा कीसेरे समदिरकुनु तपि चुकसी मत्ते गिरे बाईकुन समदिरकुन नावा जय सेवा वेहचेरे जंगो बाईना। जय जंगो, जय लिंगो, जय पांडी कुपर लिंगो।